Ha borü ching isa pastor le bebah le, borü zor bo church board member alala ki mang ki de mak che chinye la. Ini limde la ki dedication ha kingan kam müsükhit ni mung ishe pe do. De süba hatır mürida ki tambo chinga chang rak na ki do de. Yum de chak re am hung do ching bin hama ba mona. Chaka chaka lula la sümüzü. De lümde la ki tete. Kim atsü münü chi wale. Yingi digin shia ki tüsale chini yimung amu yimung ching ruk tümbu chama chi bu sünse kim atsü münü ki se. Ki de makshe di cho cho isa changbe ki de makshe. Münshi atsak sakam bale. Disho. Changbe kim chi hinang de sala la she. Samba she. Hang mara yung de zama maha do. Zama maha do. Ulung ba. Cham chung ba chak cho yi. Ini lümdo, ha jua le, changbu jua le, amüdo lama de sala la she, shawba borü nü, chini shawba de bin la le ge, tümü cha amüdo müjo chia, de ini tülüm chito. Isang mu chia ayana de la, mütülüm. De sala la she tete. Ha mide. Envelope she mide. Ju kya atak de yellow she api api bama yu tuna. Ji de rang yam de. Ju yung ji de ki do mulung ha to swa ta wasa. Ha dedication sini mung pe do de sho khum se lu ba usu pa le kya cha jo yi. Amükhung do ko khap isa ki sung yak na. Ta de, tingan yam sedar ki bolung. Züde, isa kya lang kya, isa kya lang, chumor ne mulung ki, oyung sho halim halim ala ala kebuk ji de fundraise de mütsa de, nüsa akin de sho chumor mulung ki, chingki de ngi shi be jo hat so di ki ju ki lak de mona. Borü zor ne be bale, isa pastor ching mula la shi akin be bale, shawba ra akin de bo kede kala nüsa la ki limang ki de mak shi de sho, nüsa akin bendre de sho. Amükhung yam hanang de sigi kidu. Isa lakhi, ye isa kam la bikhi mu de sala la she. Isa akin. Mürnü ngechogi. Wow, hara ha. Chubu akin ju de chingkit de. Ha ho de ne, ngeshi ki ho de ne. Chubu mürda shang de kidu. Ki da sa cho. Amükhung ma do sigi kidu, ha malang siya. Mürang ka amu, amükhung arü, la cho, chang arü, mi lang ani wa cho pa. Ju ching di bure do, ma sam phi bin ba le, lim shune ju tha chi wa jo, mu zele ki, ha malang gam do. Isa ne, isa akin ne, amükhung chi kya do chinang de, kingang yam ching sa la she, se la da za do jo. Isa su yang ne, meng ya. Chumui shi marchoki, yingi dikini sa, perlung, rangyang le mungdo, mungba tungi dang uchuk na me chanchoki, kyang kalang, tukulimre kyanglung, sheki dore, aji diki do sa na she tukulimre, lung sheki do sa na she, isa ching alala na limshi be, tukulim de sho north da. Tüching lim de sho south da de. Ju ka ching kulung do ser pia la sho, nüsa le kalang ilim shin ye la. Am kulung le ma bu bu gi jua. Tukulim de ki jua de mutu de a kulim la ke jua. De sala la she, in de mami ala sho, mami ala sho. Mami ala sho, north ju halim la ba sho. Direction ayan na. Compass yung cha ba sho ba de internet shin. Mura mutu north ju halim sa la sho, halim ju tukulim de a ki ba sho ba chang ju. Ju ju south da sho ju ju tüching lim. Mura mutu ha ju north sa la sho ju mums. Ju cha la lang da. Halim biang ju north yung ala sho, chang mung ju muchi wa chuk pa shi de, kulung sir wa lim be wa ki lim ju cha pa cha ju. Ju sho, shong ba ching ada si de ching asala la she, chang mung bo ju isa yung ju ki ju, zi de yung lung mi la, zi de rang lam la. Ana Sunrise Colony ade, Holy Colony ade, demu da Hallelujah Colony sa asala la she. Kiki tüching lim, tukulim. Demu da ha chiki ju, ki de mung ya ju mo ju na kiki. Ju lang murang ba ke. Chak ni dictionary shi shi zala, tüching lim dikhi amütan south da, tukulim dikhi amütan north da le, ju chak bare compass ayan le, ani ke liken de mudu de la ki ju mo ya de, compass ayan le, amüchi wala ke tüching lim tukulim ju muchi jo ki de, sala la sayi ne usba ji de ki, ilim chi, sang bu chak atak de, oyung shok bu chak, ade, mai shi la ba sala je ju, isa yo, general concern ju tham ya so. Kinya ching isa kingan bung ha, chak sho. Ato ashang rübo. Sorkar ching mo ching bureaucrat ko na bebah le. Awa isa jikshi ching ENPO ching, lomi shi mo rübo. Alala na bebah le, ato ashang rübo. Yimtung lomi ching, amütsa ashang ashang to ching binlah. Ige lorbo, agu pastor binlah. Ex pastorbo ahihdo binlah. Oini isa zangrü pastor she, mudo hanza arü yamna beren chingyan sanla she, isa zangrü pastor she atin binlah. Atunurü yangkün müzü salalashe, khide akuk nürü accomplish, yungsho establish sürübo khide binlah. Te salalashe ine imulung yang jeta nang de lim chisa khini jua, isa yo designation title yung de, purü khülang nang de lang, pere khülang nang de lang, tsürü khülang nang de lang, mahsam lang. Iju abu khülang a. Te, iyo designation, iyo experience alala pa made. Tüsho, iju apa khülang, iju pere khülang nang de lang. Tüsho, mürang bakü yangkün salalashe pere purü larü alala salalashe, isa ye pere purü ade. I pere purü aju mode, i pere purü sungjakai. Iju tsürü khülang a. I tsürü sungjakai, iju pere purü khülang a. Te lim de mahsam khülang. Iju purü khülang a, pere khülang a, yungsho tsürü de, jurü mahsam chinglang lim de, binchinyela. Isa amüsüh hüm khe de khedo. Mungshi khün 92, atsürün 12 le 14 ching. Ju ching sangdung mahne de jak thala. Ashidung, palm tree, ashidung le cedar dung de la, cedar ba, ine lungki isa jibulung ne mung, jibulung ki ne mung ji le mung ja de la ba. Chaka palm tree ashidung de salalashe, halim kher kher ate kher lim de sa isa ki lim dang dua ma la. Tüsho palm tree de ki ashidung de ki ju, mung ji ahidola tüsho. Ahidola tüsho. Tale amüsüh ching, ashidung de ki in general tüsho, amo darba le, cedar de ki ju she, pütsü de Lebanon lomi ching laki cedar sangdung nang de, te, mütsan ki de thalo je la. Sangdung de kyakum, kim ki de ma kyakma na, amüsüh ching sangdung ha, kube nyaki ju she, Eden shan ching, Adam le Eve to ye, ha tung kya ko, ha sanga so de ki, sangdung kya ju, sanga so de ki kyak ne, tani so. Ane junangde, jikchoki she, sangnü lang ane kimi, thsübah le junangde, isanü ngucho. Sangdung bo de kimki lümakheahbanü, Abraham kilim biang, tsührü, athrürü tsührü, nüngü jihbah de, Thrünpuhnü kipki ju she, thülamdung bukhüp, Thrünpuhnü ju jihbah cho, thülamdung bukhüp. Elijah api mulong mütsü de junangde, shenye de sesa bahne de ju ki she, juniper de thsübah le. Khürkhür shina pütungsang de she la. Ju püpüp junangde, api she mulong mütsü de shenye de binjang de so. Tangzüng sangdan, Ark of Covenant de she acacia sangdung shi aso. Tale sangdung bo de ke ahi la tala Jisu Khrista akuk nü de Jerusalem ching ta choki. Haju ashidung ha. Ashi sang haju hana. Palm leaves hana. Hosanna, Hosanna thsü de junangde. Sangdung de ke ahi la tala. Jerusalem kingan yang. Hashe cedar sang le sikhi ju. Isanü khila. Amüsüh ching kya. Amükheah achoki ching she kimi kheahbanü. Revelation 7 verse 9 ching, mihtsürübo yimto ahi kheah. Shulüm khim, amüye shulüm khim lang khümbah le, ashidung ha shuhbah le, amükheah achoki ching she. Amükheah achoki ching am 22 atsürün müküching she, ünü ju suna kudo ching, jebok tala ki külim külim ju, sangdung mungji 12 jihbah le, khihni aba le junangde, aso aso ki mungji mungji aso de la ki tüsho, ju sang aso ju sang junü, mihtsürü tuksü de la ki, sü de la ki, sungshi de la ki de jaknü. Thründanji me Eden shan junü rümbah le, amükheah achoki ching de, sangdung de jak ki de thala. Apu apu ching thala. Ki jak si isa bolung, amüsüh nü thakhi jua, ashidung le cedar sangdung nü thakha. Palm tree le cedar of Lebanon.